واجہ پسند، ہاں۔ تو مرچی اتکے من مہمانے۔ ہاں۔ تو فروٹ چی ورے؟ بچار، تو مرچی اتکے من کرے، من ترا کوٹگ وارینتا۔ او۔ منا کوٹگے واریں۔ اے ٹائم ما اش کرا شتا کوٹگ آسان ہے، نو کوٹگ گران ہے، کوٹگ ٹائم نہیں۔ بات تور کوٹگے ورے؟ او۔ بیا برے۔ کوٹگ شرے نہ ہو۔ ترا بشاں۔ ہاں۔ اشیا بچار، اشیا۔ کجام یا؟ شے، بلا یا۔ اے نرستگاں، اے گونڈے شتراں۔ ہاں، من بلا سوتراں۔ ان نہ گونڈے نزیرے۔ اشیا تیری مستر شتریں۔ بابا، تو شتر زانا، من زانا، منی ملکیں نا، من زانا کجام کوٹگ رستا، کجام نرستا۔ اے سورے نہ باں، مستریں سور نہ باں۔ ہاں، تو میں تماشا مستر مستریں کوٹگ سور باں۔ ہاں، نو بلوچی اٹے میں گپے آ جتا، انچے انو دور بدلیتگ کہ معلوم ما سرا شتا، تو انگا نہ زانے کہ کجا کوٹگ شترے۔ پروانے، کوٹگ پسے وارتی۔ بابا، جاہلے شو چون کنے۔ اے منے نا کوٹگ ہاس نا۔ ہاں؟ شر آسے نا۔ اے شر کوٹگے۔ شو زور کو۔ ہاں؟ او مزانا ہی رستا بلا ہم بل اور نا۔ بلی تولے کنتے۔ او تولے کشیا۔ کلو چیچ کوئی؟ کلو 100ے۔ کلو 100ے؟ کلو 100ے باریں چیچو بھی۔ زیادہ نبی بھی 500ے بھی دلا مزن کتو۔ ہاں۔ مزن دلے بھی تگے اتی دور زمانہ گا۔ او بلے نوشم بتا اور تو بلاہیں بھی، بلاہیں پدا وش نا۔ ہاں۔ مسئلہ زرے نہیں۔ بلے 420 ہے۔ 420 ہے؟ جی۔ او اشرف محمد، 420 کال دات ودی انوں باریں تئی حال چی بھی؟ بڑی بکا۔ نیلا سور بھی شرے کوٹگے۔ اے واجہ پسون؟ ہاں۔ ما گود مٹری تو بٹوا بھی حالیں، ترا اندی زر گون ترا پدا دیانیں۔ نام بھی گون نے، من بھی انچو در اتکا لوگا چے۔ آؤ؟ آؤ۔ وڑ برنے کو وام ندی ہم۔ وام ندی ہم۔ ارے وام ندی ہم پدا۔ بازار مردم تی زر رہتا پجائی نیارے۔ آؤ؟ سر وڑ ایر کم پدا کائیں۔ پدا کائیں؟ پدا کائیں ایر نہیں ہو گیا۔